السلام علیکم۔ واجہ، یک گوشکندی گوش دارید۔ واجہ، نوکر عنوانی۔ شیرنی بہا کنوکیا نوکرے پکار ات۔ شت روزگار کارگسا، دفتر ادارہ کار رفت۔ شت روزگار کارگسا، کارمسترا جست کت، ترا چونیں نوکرے لوٹیت؟ ورنائے، پیرینے، سیر کتگینے یا لنڈ بانڈے؟ شیرنی بہا کنوک پسو دات، من چشیں چیزانی پرواہ نیست۔ من ہنچشیں نوکرے پکاریں، آئیا شکر نادراہی بہ بیت، مرض قند بہ بیت۔ منتوار، واجہ پاکان سلام برسی۔ السلام علیکم۔ واجہ، گوشکندی گوش دارید، عنوانی ملا و کٹگ، کٹگ، ملا و کٹگ۔ ملا نصرالدین باگیا شت، کٹگی شست و باگبانا دیست، ہکلی کت، تو ادا چے کنگا ئے؟ ملا درائینت، لانکبوجے آتکگاں۔ باگبانا گوشت، کجا انت تئی لانکبوج؟ بیا منا پیش دار۔ کجا انت تئی لانکبوج؟ بیا منا پیشی بدار۔ ملا چم اینگر آنگر شانک دات، دیستی گوکے، گوکی سمپے ایر انت۔ گوشت، ایش انت۔ آئی ء گوشت، اے مردمی لانکبوجے و نہ انت۔ ملا بد برت، گوشتی، شما زنہ کلیت کہ مردم ہلکا پہ مردمی لانکبوجے بکنت؟ پاک واجہان سلام برسی۔